Basmati ám dongol dui rak kolé tabang, supak ngolu kabulda kolé. To hey dosto, ulakon awak channel sop kumríksudungku. Odokké supak ngolu lokol dung, aru okolop gínédém ajjak pasot Osini Patir bí koi dibo. Odok lubbo marang agam apir lubbo pa, je ngoluk gute homoi sé krikhir uporot nirbhorshil. Orthat ngolukképé aríg ísina turnané. Sakori kané ké beleg, kintu sakori kanékélokképé démpé turai. Kintu ngolukké sakori kamanékélokképé aríg ínam sé ngolukké eta bohut ngolukké lagotiyal. Orthat aríg sé kamang, ngolukké jibon saru khondokar kobolot poribo lagibo. Démpila guys, ngoluk Mising sé, kintu ngoluk Mising o:ma:yé gute homoi sé ngolukké aríg 12 mahe ngolukké krikhir logot jorito hobologiya hoi. Odokké supak ngolu lokol dune. Guys, odokké supak ngolukké pak kai pédong olangkul gílíni sémala dumlang pa pédong ola, odokké ngolu supak sé ukumsé jiraisul dungai. Kintu supak pédong ola jak ngolu gílíné, odokké ngolu supak sati banisu. Sati dagom, kintu ngolu satidém yublat bomdagan, pitu ukumsé jiraisul dungai. Supak ngolu sokéngké gílína. Odo kili ám nangarém léngkélém kangkap, guys. So guys, nolu video dém miss ímapé, sai thakok. Guys, odokké nolu apéng ka aríg dopé kapé sé alam kangkana dugdubla létagji. Orthat tractor kanéké, mane sorry, poisa kamang, poisa kanékélok mane tractor, kintu goru kanélok mane goru mane ayo bibar sugélé kapé. Moi kan dordo bam létak nolu lampé kapé kamdo. Odokké guys, ta gutte sariophale ngoluk do:lungo sok kamang, ngolu pal do:lungolok nolu na, da po ngoluk katang karakké do:lunglok sin sém bulu aríg ítak. Odokké guys, iya saok, kapé moja mojapé ámdang léngabla dung. Supak guys, finally ngolu ámdang aríg lénam kolo gípí gíla aru gídung. Odokké sé kapé ámdang léngabla dung, sé katok, gutte sariophale alam dugdubam na démdém muksuran nopé léngabla dung. Odokké sé gutte ngolukké do:lu sokké aríg ínamé nang kolé pala baru. Do:lu sokké kamang goleo eibilak katok, kapé moja moja bulukké léngabla duji. Aru keidinmanor pasot somapto hobohi bola, ajjak dora dui dorak du, dorokké sé ek dorak sil léngap kandak. Apéng kabé gído, pise hol ngoluk ajiné abé, ngoluk kékon poriyalé na. Bokusi Patir onrokké kapé ajino dilé apa nanam? Bojang lagima abo. Aru optangko lagi abo. Porong lagi na tono lagi rak polisi. Porong lagi rak. Poro sé mane hubidha besi ahi. Odokké guys, bulu sunam mote porong lagi ragbom na, poro sé silo laipé mane video sutonggumapé ídung bonai. Bulukké pai, ngolukké video sono ké video tono ké so, kintu ngolukké olop holeo hubidha dekha goise, guys. Odokké bulu jodi nolu kabéng nam bole machine ém bebohar korise, tractor ém bebohar korise, mane poro so dung, kintu poro so gaire usil léngapdan pana. Bulukké rígbom buluk takam da ajjak géngel mar tapkila apé odok kan mangor apo no itkoti aséng, ato kotiyang, kintu butulung. Sé kotiyang sokki bolo gutte iro ídungké budak. Odokké tolo lélíkda, ídungké budak bolo lélíkda, mane agaké mito dora dora bisutak. Odokké tractor bebohar korise. Kamu poraké bulu sokké gutte dori iro rígbom buluk kam na, gutte ngoluk do:lu sokké ré mupé sék sék kam nangar gílémaji, bu hohai korise, ré mu pakon asa kam hohai kamsudung. Guys, iya saok, kapé asamin mula tagji. Odokké sé kaké bulu garé, sé katoka, ké bulu gadong gadong soba. Kaké dilé apa ni namda? Silo apa yé ám nangaré? Silo lénga bo. Silo gutte léngadai ám nangar. Ei karone machine bebohar korise, aru tractor. Tani. Kese hol idé gutte aríg sém sil léngap pané sé o mang, aru keijonman ahibologiya baki ase. Odokké supak ngolu aru léngkatiye, aru bíra sungkor katéla dulangka. Sé katok, iya bulu kapé ám nangar léngabla dungkuji. Iya idé léngap kana nam nangar négam sil léngapdan yana té? Ma, sil léngapdan pa, tani mane poro hubidha so ba nai. Machine bebohar korise. Odokké iya nolu sai thakok, oré bulu bulu sil léngapdan ám nangar gom. Supak guys, ngolu aru léngkanté biyé sé, odok léngkanma sé. Dora sém katok nolu, kapé doraké kapé mojapé léngabla létagji. Aru sémpé bulu doraké sém lagi na, kapé émyémul doraké sém kamamílo asi bitpagamang kula ámdé aimapíyé. Odokké ulup katok nolu, si nolopé ámdalé na gutte sariophale sil pédong olangkula aipé réngam nokma pédong, aru hubidha tu bohut besi hoise bulukképé. Aru guys, nolu katéla du, to ngolu léngkanté biyé sé. Sati mane lagiyé, karon sati sé ma mane video mane paimapé íné, mane mobile asegéya tu. Odok guys, eibilak saok, mane sokké jodi hidopolo mane bawar gé mita, kintu bawar sé odok kuduko bhal nohol. Karon asi amangor abipénam mai holeo, mane ei bosor kuti iman hidopolo ám beya, karon so bulu olop holeo kosto hoi. Karon nangaré léngong kumang, kintu asi besi badagkung. Odokké téluk party tolo lélu, e par hulim katok, olo sin aru létak, aru nijor kam nije kori ase. Odok supak pédong sé over pé over langkula, supak ngolu gowali ma, gowali luk sorry jirai ma. Ngolu supak katak sé ako bostu ngari. Sé kéti majote sém nolu katak, sé mane guys, boru ámdang ínanépak sé gutte solar system é. Mane boru ámdang ídak podo sém lagidagkung, karon boru ám okkai dak podo tu asi ném pugmang. Sé katok, siyat tola mar to. Odokké sé na Taid poriyal so kotiya bol dungkodé, odokké sé gutte mane aiyon ralok mane okka ébona. So kotiyaré mé lokol lélíg géné. Ngolu supak ngolu dudora dui dak ngolu létabang, ngolu supak aríg mokondoné. Okai basmati ám dong ngolu aré dui dakko létabang, supak ngolu kabulda kolé pénam supai dé, kai uang moni ám, odokké kolomdaniyé. Aré ngolu lépénam. Ollé maboné olo dukko golo. Tani keijonkon mutpé lén, an lénné nam na lénné? Lénné sarijon íko. Sarijon. Aru lénné ki mana? Aru lénné konangan ni apa, konangan ni mumbulan ni ngolukké. Ako second year do dung, ako eight dung. Dui gam na dui apa kuni ngolukké sojon íko ruoni. Anda ko ngolu si, rupa tabínko wayo ipa. Si ngolu assé gosala pédong ola ngolu aipé, sansam pala mépé la ngolu kapé lédu bosor. Pédong sola na? Pédong sola aru assé sin gosala ngolu aipé mépé la ngolu gasumam dangam létabo. Odokké guys, na paper party kotiya butul lo bungabo, ebong besi nai holeo ase, aru uirokko dori ajja motémi ragbo na, ra bojéko tu. Odokké guys, odokké video sém bojé arai mogéma:bo, léngkantépé émmílo aru dékkoi la, mane duda holeo léngkangéma video sém, sogolong mapé pabong. Next video do aru log darsulang pabong. Odokké lumul like koragun nolu. Please nolu main sé birang, odokké sungko subscribe sai rupé kom nanu ngana bell subscribe géla. Rud duné bell icon nolu press lang, jate ngo sémpé nolu karalapé sémya yan video ko bumal gíla rupé. Odokké sé Osini Patir bím sina yok nolu. Asina sangka asai bilang, bí sin notun poi start korise channel eta, jate bíkkésin bohut uporoloi loi jai, tar babe nolusin ashirbad ta dibi.